L prim iede che n ie namurei, chi ne se l lecorda pa nia? Pra la gran pert dla jënt ie l prim gran amor dl auter ses. Per d'autra persones iel bele tler dal scumenciamënt che si gran amor ie l medemo ses. Nsci iel ënghe pra Moritz Demetz de Santa Cristina. Ie me lecorde bele dai 5, 6 ani me damandovi, ie udove i autri che jiva umanander cun la nevices ntlëuta, ne capive einfach nia, no? Me savova a mi strano. Y mi genitores m'à for nsenià doi robes: prim de fé cie che toca, for y dlonch, y doi de nia ti dé massa mpurtanza a cie che pënsa y dij la jënt. Y chël ie stat n pue a si svantaje, ajache einfach nia dra happy cun mi vester gay, però bele n chël mumënt pensovi ie che l ie n si problem che mi problem. Moritz Demetz à fat l coming out de si bona, ma te truep d'autri caji fej la jënt l outing per la persona omosessuela zënza avëi perdrët l'autorisazion de l fé. N outing, chël pò vester, chël depënd dala persona, cie che l fej cun la persona, chël ie mei freiwillig, no? Y perchël, sce la persona ie sterscia, po pòla l superé, wegstecken. Sce però la persona ie te na posizion dëibla, y chël pò vester per età, per lëur oder ënghe economicamente, po pòla avëi de gravissime conseguenze. Y bele de basa ie l rischio de se tò la vita per nosc grupo bele de basa l dopl di heteros. Y sce tu mëtes mo pro n outing, po pòl vester de fin finale, dijon. Y de chël viers ne ons nianca da jì dra lonc, ajache bele te Gherdëina ons bù caji, y perchël ie fé outing a zachei zeche de grave. Per fertuna ne fova chësc pra Moritz Demetz nia l cajo. L'amor abina si streda. Dan 25 ani àl mparà a cunëscer si flama Bruno. Perdrët s'on cunesciui per fal, ajache chësc fova dan 25 ani, ie ove for bele l computer y fove for bele sun internet, ma ël ënghe ntlëuta. Y perchël fans tramedoi te na chat y ël jaura na chat cun mé, pensan che ie fosse zachei d'autri, ajache an l nickname bëndebò medemo. Y po damandel: "Ah, ciao, perché non ci vediamo?" Y po ie ti dije: "Ciao, chi sei?" Y po da chël mumënt, l di do é tëut l auto y son jit a l crì, y chësc fova dan 25 ani. Śën viv Moritz y Bruno coche pèr a Santa Cristina y tl Trentin. La vita d'uni di ie n pue coche pra uni auter pèr. L'omosessualità ie mé una na carateristica de dut l caleidoscop de elemënc che fej ora si identità. Al mumënt pòl vester na carateristica che pò mo semië nteressanta ai autri, ma chësta ie genau sciche n à i ciavëi cueceni y einfach nia zeche che determina la persona. Nosc raport ie, rate, sciche uni autri, ne savësse nia genau da dì cie che desfrënzia nosc raport dai autri. Uniun fej chël che l ie bon de fé y chël che ti sà bel a fé, ie cujine gën, ël puzenea gën, perchël sons ie drët cuntënt y ël ie ënghe drët cuntënt. Y dut l rest, striton, fajon pace, che al mumënt ons n bëndebò da fé, ajache fabricon, y n raport sciche duc i autri. Scebën che l liam danter doi persones dl'autra spuenda ie sciche pra uni auter pèr, ne à pères omosessuei nia l dërt de se maridé. Maridà ne ie nia drët, ajache chël fossa na noza, y na noza, a chëla ne ons nia dërt tla Talia, nëus on mé l'unione civile, y ntlëuta nëus on cunesciù personalmënter la senadëura Cirinnà, y ëila ova dit che n si colega senadëur ti à dit: "Quelli là non sono degni del matrimonio." Y perchël ons nëus śën chësta unione civile, y l ie n pue grave, ajache sé nianca co ti dì, no? Ajache mi uem, chël ie ënghe nia drët, no? Mi cumpani, chël ie ënghe nia drët, ajache na persona che tu stes 25 ani cun na persona y po muesses ti dì cumpani, chël ie ënghe nia drët, no? Nëus s'on uniti civilmente dl 2016 y fan i segondi te Südtirol, ajache Bulsan fo tan lenti a übersetzen i Texte per ladin, y perchël fo doi de Sarntal che fo plu veloce che nëus, ma. Moritz Demetz ne fova nia mé una dla prima persones gay te Südtirol a se maridé, ël fova nce l prim politicher de Südtirol che à dit publicamënter de vester dl'autra spuenda. Sce fosse stat n politich de cariera, coche n ti dij, po l assi bonamënter nia dit. Oder nia dit tan tlermënter, n'asse mei mentì, ajache chël ne fajëssi mei, ma n'asse nia dit te mi rujeneda che son adum cun Bruno da 15 ani ntlëuta. La jënt che me vëij, che me cunësc, se fidëssa mei de nia reagì coche toca, però ie sé che do l spinel via vëniel rujenà, y vën nia rujenà positif. Dan mi veles à spezial la Dlieja fat de gran vares contra mé, danora iesi jic dal partit a damandé co che pudëssa candidieren n tel, y genau chëla frasa éi tëut ca te mi rujeneda ntlëuta, y l ie stat dovia, se fidi dancà nia, y chël ie bonamënter te dut Südtirol n pue' nscila. Canche Moritz Demetz ie pona deventà prim zitadin de Santa Cristina, al coche uni ambolt pudù dé adum truepa persones che se à gën. Ma a Santa Cristina fovel n pue' particuler, davia che l univa nce truep pères omosessuei a se lascé dé adum. Santa Cristina fova nscila un di prim luesc de Südtirol ulache pères omosessuei pudova se lascé dé adum. 2016 on tëut pert a na trasmiscion de Rai 3, y da chël mumënt éi udù che ganz n grum de copies, de pareides, univa da nëus a se maridé y a se unì, ajache tlo se sentivi segures. La storia magari che m'à tucà de plu fo la doi persones de tëmp che ie unides su extra dala Sicilia. Y posse dì che é sentì chëla firma come una dla doi firmes plu mpurtantes de mi vita. A mëter, che ie ti dijove for, il sigillo sul vostro amore e la protezione dello Stato. Y chël fova veramënter l plu bel de chisc cin ani. Danz che ambienc ulache persones omosessueles se sënt segures y bënunides ie suvënz bën mo reres. L'omofobia, donca la tëma, l sënn y l'agressività contra la persones che ie dl'autra spuenda, bisessueles o transessueles, se lascia tresora sentì tla forma de burta paroles, udledes stortes y descriminazion. L ie sciche pices de mustlons che la persones tuchedes sënt for inò sun si pel. Nce Michael Prinoth de Urtijëi à fat esperienzes de omofobia. Ie l'omofobia ne capësci nia, ajache tu muesses pu nia jì limpea te liet cun chësta persona, lascia l vester, y tu posses pu vester coche tu ues, ma chëi che muessa for tré ora chësta rabia y chësc odio dl'omosessualità, chël ne capësci, chësc danz no. É na esperienza nce tlo te Gherdëina, però chël fova plu da mé ora n sënn, danz, sëul che me n son inò mé jit n mumënt, pià ca chësc fant, l pitl jëunn che m'à dit de dutes, ti é spudà tla musa y me n son jit. Tamara Moroder de Urtijëi se n à ënghe audì pervia de si urientamënt sessuel. Fan n iede colajù al Garda, y pona ie passà via un cun la roda, y udoves genau che l fo na situazion ulache l pudova mucé daldò y ne pudova nia audì nosta minonga, y po iel passà via cun la roda y nes à mefun brià, ne sé nia plu genau cie, nes à mefun brià ados zeche, y po sambënzënza dl prim se dessënen, ma po daldò me n sà propi mel, percie che ne sé sce n muessa, da jënt che n cunësc nianca, passé via y dì zeche da tel. Per persones che tribulea ie cumentares coche chisc sciche n stlaf tl mus. Nfat sce ëi o ëiles omosessueles, duc muessa se fé la pel grossa. Ma n generel pudëssen dì che per i ëi dl'autra spuenda iel n pue plu rie viver te nosta sozietà che per ëiles omosessueles. Ëiles lesbiches vën plu azetedes che ëi gay. N generel desmostra l'ëiles plu azetanza per l'omosessualità che i ëi. Da mé ora iel bën nscila che l'ëiles ie n pue plu daviertes che i ëi. Nfat sce l'omofobia vën dai ëi o dal'ëiles, la fej mel. Persones dl'autra spuenda muessa perchël svilupé na cërta resilienza, se paran contra ngiustizies y discriminazion. Ie é eigentlich nia bù scialdi da fé cun omofobia, ma nia ajache ne l'ësse nia ududa, ma mé ajache ie la permëte nia. Omofobia ie l problem dl auter y nia mie, y l auter à n problem, po iel si problem y nia l mie. Tla sozietà iel for na azion y na reazion. Nscila possa nce l'omofobia avëi na cërta fazion sun la maniera de viver de persones omosessueles. A nëus se toma nianca ite de se dé la man. Ajache te magari Südtirol ne risies nia, ma bele a Bulsan, te valguna zones me nfidësse ie mei a ti dé la man. Uni di Roma, Milan, uni di audes de jënt che vën dramei per chësc, mé per chësc, y perchël bele l fat de nia se sentì segures de fé chësc ie n indiz de coche ie la situazion. Perchël jons nëus for ti medemi lueges ënghe Urlaub. Sitges, Gran Canaria, ajache iló ie einfach duta la populazion, iló pënses tu nianca, iló ti dés la man, punto e basta. Chël te tumëssa te Europa, y spezialmënter te Italia, te tumëssa nianca ite, no? Cërta jënt se permët de fé, de dì o de scrì cërta cosses, minan che i ebe la lidëza de dì si minonga. Ma ie pa l'omofobia perdrët na minonga? No, omofobia ie odio, punto e basta. Chësc sënn contra persones omofobiches avanea da n valgun ani incà. La situazion a livel naziunel y internaziunel ie inò unida piecia. L lingaz dla politica de chisc dis, speziel dla Lega, di Fratelli d'Italia, à einfach permetù n auzamënt di toni contra nëus. Al mumënt ie chësc einfach normal de dì robes negatives contra nëus. Leider muessi dì che dala politica ne ruva nët nia, ivi compresa la politica de Südtirol. Ie posse te dì che dal 2016, da canche on giapà la lege Cirinnà che à permetù la unions, da chël mumënt iel ruvà nia dala politica. Null, nia. Y chël ie 2025 nia azetabl. 6% dla populazion ie dl'autra spuenda. L nen ie perchël de plu de chël che minon o cunescion. L ie na gran cumpëida che se damanda nce na cërta azetanza. Nëus messon persunifiché la cossa. Nëus son duc persones y la jënt che à chisc pensieres negatives contra nëus muessa se rënder cont che do chël ie na persona y nia mé n cunzet astrat.